Тене ите кутаро ча котибо. Такиро чора. Тене ко котибо. Чаке чадаба тунго анти тамо кутаро ча. Ча ту чин дадара де кота. Дадара де коконе ту тата. Тата кучи де чина кинди тата кана чаку де ута. Току ту тиа тата. Амма макунту де кино чапелсе диа. Чапелсе диа кино де кини нун саму де чор саслан де ке. Яксана кинса кини нун саму де чор саслан. Чабангу хас де. Хас де суну чор саслан. Де куну чере. Дада кути ди сина кинди, дада лакана бурта куна ута. Яна кумукун, чанто хатран ди кеба, канти кита. Дадал харе дада. Дада кути канти кита кон кабу кита, качата но кона чон кинта канти кита канти ди аде таруте. Самба туруба ди куло гуна ттул дадал дукан дуна ча. На кате те, дадал дукан дуна. Увкунни, мукун ча чения, лакно къатта къатта каше ча чения мин ча каше ча. Дада кути ди сина, дада лакана ча куна учай. Ута ка, мажан ко ча, ту хамат булай ту. Дада на кире таура. Кани на, ту чанда ни маку, хан кара, тек ла ттун чана ку ту кун се тун ду дикута, дикута. Ттун ано какун, ано ки тре ди ка дада. Дада кути ди сина ки дада. Яла дада маи тати чанг де синди. Чана нинго ти ду тиега. На чани на дукан дунни. Гектар, ми пенсия бучар дулу сате, вени гудун акин сару кун дукан дунни. Жуту балу я кана иру бучар те. Дада кинну, ту хамат булай дута. Ттун дада дакъа. Ттун мама тани ма кота кота та. Цува апа би чани ттун лесе питу тало суну самба ити дека. Пало ти. Дада бихна каи кара. Тара укун чара тар. Ти пало ту та ди туно. Тани ттун асина ира тин дутия. Сана аспатал де танда. Дада уче рута та синку, адамина инсаннан катан са ду сину ке. Ту да кума ту са кута. Кута ту цува куна, цува куна тинен са адамина бакне са кунда та. Ана ку цува, цува, та на ку кута на. Мотита, кала кунданита. Тири какутана тану. Минда ка, аку чака сери туну увкунни, какунда увкунни. Маитану ку, ттул дада ту чинтита увкунни цив. Наку магбанда. Кали те дада ту та. Кала ку ттул дада чал. Чапа, саби ку кун, жучана кул, нукай чай да каката. Актенде, нукай чай, яла, актенде, ачак, ачак, яла куре, корона дуре. Корона кабути саруче, дадал, ина куета хати бана. Акити ди синан тента де тента на кала утак ко до утак. Тента до кала. Ттун тента кани рахӏмат булай ути, ракамата ттун сана тата ко ди ттун тента. Саби то ко матра туман на ди гусия. Туч батуно. Агьа, туч батуно. Яла начальник на лукан онда. Цукун лукан ури тита ян тани ттун, зини ттун дадал хаукури беда. Хаукури бувкун торсен яла тани чимисат, утти чалак лучал кабути тан торин хан утти ису чулба. Чулба тиа яла торин чал хукун начальник дабай. Яла тата кучон ту дабай ута жибаби на укун. Леве кумаре кон укун ди какин сунде табу укун ди. Дур бин ке буатар вин укун. Ти кадне ура. Яла дан накин до ке жеса уса кунду. Жеса уса кунду. Сино кати кун ттул бакре тара ту кат ханай ту ти. Ве ку апа танто куарто кау кун, на не бу кала кун. Каи ку чика бу кун бутар тара ту кун ди саки, каи ку махри, гурин битин бе сан. Агьа. Гурин бит ле сати бу. Чика. Сари, нахи, нахи бу. Ара бу, дада тана анта ба, бу кан тинта. Тиба тира, яла бу танта каба дута.